ویلکم بیک ویور، بھرا تہاݙا ماشاءاللہ واپسی آ ڳئے ولاگ دی طرف۔ آئے آئے آئے، کیمرہ ویور ول خراب ہے یار، کیمرہ ویور بالکل خراب ہو ڳیا ہے۔ تے ہݨ امید ہے کہ صاف ستھرا ہو ڳیا ہے۔ اوکے، بھرا تہاݙا ماشاءاللہ، ایک منٹ میں ویٹ کرو، میں ذرا ولا کیمرہ صاف۔ ہاں اوکے، ہݨ ݙٹھے وے ببلو بݨ ڳئے، کیونکہ پچھوں نا آئلی آئلی لڳے ہوئے ہن، انگلیاں دے نشان ہن میرے خیال ہے۔ اے جیڑھے سامݨے بھائی آئے ہوئے ہن نا، کولر، پکھے، استریاں ایرا وغیرہ ایرا وغیرہ انعام اے گفٹ کریندے ودن۔ اوکے، تے ویلکم بیک ہو ڳیا ڈھیر سارا ولیج لائف دے پیارے پیارے نظارے اور خوبصورت جیہے موسم دے نال نال، کیونکہ سنگت جیویں کہ تہانوں پتہ ہے نا، ماحول ہو ڳیا انٹرسٹنگ، خوبصورت جیہاں، پیارا جیہاں۔ بارشاں نے کٹ کٹی ہوئی ہر سائیڈ تے، جیڑھی سائیڈ تے وی دھیان مریسو، اسے سائیڈ تے بارش، بارش، بارش ہو ڳئی ہے۔ لیکن بندہ کرے تے کرے کیا کرے، بندہ کچھ کر نہیں سکدا، لیکن اللہ پاک رحمتاں کرے، فصلاں دا سیزن سر تے، میرے مولا توں رحم فرما اپݨے در دے۔ تے باقی بابا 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 واپسی آئے ہیں ولاگ دی طرف۔ اور السلام علیکم ویور، کیا حال چال ہے؟ چل اچ ہیوے، مزے اچ ہیوے؟ امید ہے کہ مزے اچ ای رہو تساں۔ تے باقی تہاݙا سر کھاوݨ تہاݙا بھرا واپس آیا ہویا ودے ولاگ دی طرف۔ تے باقی کوئی ساݙیاں غلطیاں کوتاہیاں لڳن تاں نظر انداز کرو، نہیں نظر انداز کرنیاں تے بھلا ساݙا ولاگ ݙیکھو، اوکے؟ تے باقی اے ساݙا ویندا پئے بوٹم سائیکل والا، ہاں لالا ہتھ کھڑا کرے۔ وت تیری مکان گڈاں، ہتھ نہیں سی کھڑا کیتا۔ اچھا چلو کوئی ڳال نہیں، بھلا ہوویس۔ تے باقی لو یو ٹو ہو ڳیا ویور۔ تے ویڈیو کوں واچ کرنا ہے، پیار دکھاوݨا ہے، اپݨیاں محبتاں ونڈݨیاں ڈھیر ساریاں۔ تے راتیں ویور اتنے زور دی طوفانی بارش پئی ہے، اتنی زور دی تہانوں میں کیا دساں۔ اے سارے سرائیکی وسیب دیاں ماݨ ہن تے ثقافتاں ہن تے پیارے پیارے ماحول ہن۔ بزرگ ماشاءاللہ نال راہون تے ہسدے مسکراندے راہون۔ تے باقی سنگت، اتنے زور دی رات بارش پئی ہے، اتنے زور دی بارش پئی ہے، تہانوں میں بارش دے بارے کیا دساں کہ نیناواں ہویا ہے، نیناواں۔ چلو میں تہانوں کچھ نہیں ݙسیندا، میں ولاگ دے سین گھدے ہن تے جیڑھے رات گھدے ہن او میں اڄ والے ولاگ وچ ایڈ کریساں، تساں دیکھݨا ہے اور تساں حیرت انگیز تھی ویسو۔ لیکن ول وی شکر الحمدللہ کہ جتنا کہ نیناواں ٻاہر پیا ہے نا، اتھے ساݙے گاؤں وچ اتنا کائنی پیا، کیونکہ درمیانہ پیا ہے۔ تے بارش جیڑھی ہے نا، کٹ کٹ ݙتی، اندھیری، طوفان، بارش اور بارش حد توں زیادہ۔ اللہ پاک رحمت کرے، اپݨے حبیب دے صدقے رحمتاں کرے اور رحمتاں ہی دیوے۔ فصل دا سیزن سر تے، بالکل کسان دا ہر چیز، محنت کش دا ہر پیسہ فصل دے وچ پیا، کیونکہ پورا اواں کے 6 مہینے انتظار کرنا بڑا اوکھا ہوندے ویور، سمجھدار ہیوے تساں۔ لو یو ٹو ہو ڳیا ڈھیر سارا۔ ولاگ کوں دلچسپی بݨیسو اور خوبصورت جیہی انجوائمنٹ کریسو اور رہسو نال نال، ویڈیو سکپ نہ کریسو۔ اپݨے بھرا سپیشل پرسن سلیم کھوکھے والے نال ونڈیسو محبتاں۔ بھرا تہاݙا انشاءاللہ کامیاب ہوسی تے کامیابی توں بعد تہاݙے نال آئے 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 ڈریم امپورٹنٹ امپورٹنٹ شیئر کریسوں، ٹھیک ہے سنگت؟ تے باقی ہݨ موسم سوسم تھی ہے تے صاف ہے۔ باقی جتنا وی رات دا سین بݨیا ہے نا، میں او انشاءاللہ کہ اپڈیٹ کیتا ہے ولاگ دے اندر، تے او میں تہانوں دکھیساں اور تساں دیکھݨا ہے اور پیارا جیہا کمنٹ کر کے رائے دیوݨی ہے، تہاݙے ٻنے وی اولے بارک پین کہ نہیں۔ اللہ نہ پواوے، بس خیر ہووے ویور، رہسو نال نال۔ اچھا ویور، اے ہے رات دا سین، رات جیڑھا منظر ہے نا، اے او دیکھو، اے او ویڈیو ہے۔ ٹھیک ہے ویور، نیناواں آندا پیا، ڳولہ باری تھیندا پیا، چھوٹا بھائی ہتھ تے چائی ٻیٹھے، میں کیہا تہانوں دکھاواں میں اے سین وی۔ لیکن بس اللہ معاف کرے، رات دا ٹائم ہے تے میں ولاگ دے وچ تھوڑے بہتے کلپ گھدن، لیکن میں تہاکوں مزید ایکوں کلوز کر کے ݙکھیناں، چا کے اکٹھا کر کے، اے تساں اکٹھا تھیا دیکھو نیناواں۔ ٹھیک ہے ویور، اے سارا نیناواں ڈھکݨ دے اتے اساں اکٹھا کر کے تہانوں دکھایا، برف دے آلے بارے تھین، لیکن اللہ پاک دی رحمت اے تھئی، تھوڑی بہت ہی تھئی اے، ساݙے تے زیادہ نہیں تھئی۔ جیویں کہ ٻاہر اکثر زیادہ تر ٻاہر شہراں اچ سائیڈاں تے گاؤں آبادیاں تے ایرا وغیرہ ٻہوں زیادہ تھیندی پئی، ٻاہر بجلی دی ٻہوں زیادہ کڑک دھوپ چھاں کڑک اے۔ تے باقی ویور ایویں نال رہو، محبتاں کریندے رہسو، تہاکوں ݙکھیسوں اڳلا منظر، خوبصورت جیہا منظر اے۔ ٹرین گاڑی جیویں کہ تہانوں پتہ اے کہ ساݙے سامݨے ٹرین گاڑی دا ٹریک اے، ٹرین گاڑی کھڑ ڳئی اے۔ اتھاں ریلوے پٹڑی تے کوئی مسئلہ مسائل چلدا پیا اے، اسے ڳالوں ٹرین گاڑیاں کھڑدیاں پئین، سٹاپ کرینیاں پئین۔ اے وی اللہ پاک کریسی حل تھی ویسی، کیونکہ رات جیڑھا گولا برف باری تھئی اے، ٻہوں زیادہ تھئی اے۔ ویلکم بیک ویور، کلچر سرائیکی، اپݨا نظام پیارے سرائیکی گاؤں دے، کیونکہ رات بارش پئی اے نا، تہاکوں میں پہلے وی سین ݙسیا کہ بارش ٻہوں زیادہ پئی اے۔ اے مین بازار اچ کوئی پرابلم ہو ڳئی اے تے مشینری آندی پئی اے تے مشینری ونڄ کے کوئی کریسی سیٹ۔ پتہ نہیں کے ہویا تے کے نہیں ہویا، اللہ بہتر ڄاݨدا اے۔ تے اللہ پاک خیریت کرے، کوئی مسئلہ زیادہ تے نہیں ہویا، اللہ پاک خیر ہی کرے اپݨیاں۔ اوکے ویور، تے اے مشینری آ ڳئی اے، اے ونڄ کے نا ہݨ اتھے کیڑھا اندر مین بازار اے یا جو وی ہوسی سسٹم اے سارا کریسی۔ تے باقی اللہ پاک خیر خیریت لے ونڄے اینوں تے خیر خیریت ہی لے آوے واپسی۔ اللہ بہتر ڄاݨدا اے کیڑھا مسئلہ بݨے تے کیڑھا نہیں بݨا۔ تے اے ہݨ اتھاں ویندی پئی اے، ونڄ کے اپݨا کم کار، کارنامے انجام ݙیسی۔ اوکے، تے باقی رہسو نال نال، ویڈیو سکپ نہ کریسو، اپݨا پیار ݙکھیسو، اپݨیاں محبتاں ݙکھیسو، تے میں تہاݙے نال رہساں، تے باقی اپݨا پیار جیویں وی اے تساں چھکیو کم کوں، تے رہسو محبتاں دے نال نال سنگت، تے باقی ولاگ سکپ نہیں کرݨا، سکپ کر ویسو تے ول تہاکوں ککھ دی سمجھ نہیں لڳی تہاݙے بھرا نے کیا سٹوری سݨائی اے تے کیا سٹوری نہیں سݨائی۔ تے باقی لو یو ٹو ہو ڳیا ڈھیر سارا۔ ٹریناں ویور بڑیاں سلو سلو گزردیاں پئین، ساݙے کول تریجا چوتھا ݙینھ ٹریناں بالکل سلو ہو کے گزردیاں۔ ایندا وی اک ریزن ہے۔ سامݨے کسان بھرا لڳا کھڑا ہے ساݙا، اپݨی زمین کوں سیٹ کریندا پیا، کیونکہ بارش دی وجہ توں نا رات بالکل اوندا جو وی بیجا ہویا ہو، یعنی کہ تلے وہایا ہویا، اینا ختم ہو ڳیا بالکل۔ ٻیا کسان ایݙو آ ڳیا اپݨا فصل دا گھا کٹݨ، اے کٹ کے تے اپݨے گھر لے ویسی۔ ٹرین دا ریزن اے ہے، تہانوں میں دساں کہ پچھے اک محفل میلاد دی میں ویڈیو اپلوڈ کیتی آہی، اسے ویڈیو والی رات، میں اڳے پچھے بیک سائیڈ تے کوئی لیڈیز تاں نہیں آ ڳئی، اسے ڳل بیک ݙٹھے میں۔ جیڑھی رات اساں محفل میلاد کرائی ہے نا اہل محلہ کمیٹی، تے اس رات ساݙا اتھاں ہوئے حادثہ۔ حادثہ اے، او اس جگہ تے حادثہ ہوئے جتھے میݙی انگل دا نشان ہے، اسے جگہ تے۔ تے ترے نوجوان لڑکے ٻیٹھے ہن، ہینڈ فریاں لا کے فل مست ہو کے چل کریندے ٻیٹھے ہن۔ سواری ٹرین آئی، بڑی سپیڈ دی ٹرین آئی، تے توبہ نعوذ باللہ، استغفر اللہ۔ اڳاں میں تہاکوں کجھ کائنا آکھساں، اڳاں ایہو کجھ آکھساں کہ تساں آپ اندازہ لا لو کہ انہاں دے اے سائز ہو ڳئے ہن، صرف اے سائز ہو ڳئے ہن۔ اساں ایندے تے ولاگ کائنا بݨایا کیونکہ میں وی انسان ہاں، او وی انسان ہن۔ توبہ نعوذ باللہ، استغفر اللہ، پورا ساݙا گاؤں خوف زدہ تھی ڳیا ہے۔ ہک حادثہ پہلے ہویا ہی، ہک حادثہ اے ہویا جو ترے چار ݙینھ پہلے۔ توبہ نعوذ باللہ، استغفر اللہ، ٻہوں وݙا حادثہ ہویا جی سنگت۔ ولاگ، ڳالھ ہے سدھی جی، بݨائی کائنی، لیکن ٻہوں ساریاں سوشل میڈیا تے، ٹک ٹاک تے، جتنے وی ساݙے گاؤں دے لڑکے ہن، انہاں لائیاں خبراں، ٻہوں زیادیاں وائرل وی تھئیاں، لیکن تہاݙے بھرا نے کائنی لائی، ڳالھ ہے سدھی جی، کیونکہ ساݙا جگرا کم نہیں کیتا، نہ ہی اساں ڳئے ہاسے تے نہ ہی اساں لایا ہاسے۔ تے باقی اللہ بہتری کریسی، خوبصورت جیہے کلچر دی طرف واپسی آئے سے، ہر سائیڈ تے رونقاں ہوون۔ تے باقی، ہاں جی انکل جی، بجلی نہیں ہے، بجلی کافی ٹائم دی ڳئی ہوئی ہے۔ تے باقی لائٹ اتھاں ساݙے کول تنگ کیتی کھڑی ٻہوں زیادہ، اللہ پاک خیریت کرے۔ دیکھو کیا بݨدا ہے نظام۔ اینوں میرے انکل آ ڳئے ہن تے انہاں میرے توں پچھا کہ بجلی ڳئی ہوئی ہے؟ جی ہاں، بجلی ڳئی ہے۔ بجلی ساکوں ٻہوں ایویں تنگ کریندی پئی کہ جیویں اساں انہاں دے آپ دے ٻدھے ہو بجلی والیاں دے۔ چلو کوئی ڳالھ نہیں، اللہ انہاں کوں ہدایت ݙیوے اور بجلی ساݙے کول کھڑی رہوݨ ݙیون گاؤں وچ، ٹھیک ہے سنگت؟ تے باقی لو یو ٹو ہو ڳیا، تے کوئی غلطی کوتاہی ہوسی تاں اساں معذرت کریسوں، کیونکہ او ریلوے پھاٹک ہی ہے کھل تے آمد و رفت زیادہ ہو ڳئی ہے۔ وقوعہ تساں والے سوچݨ پئے ڳئے سو، وقوعہ 8 توں رکھ کے 9 دے دوران تھیا، یعنی کہ 8:30 دے اندر اندر وقوعہ ہویا ہے، بہت خطرناک وقوعہ ہویا ہے۔ اللہ معاف کرے، توبہ دی جا ہے، بس اللہ کہیں نال ایویں نہ کرے۔ تے باقی پیار ݙتا کرو اپݨا، ساݙی ویڈیو کوں سپورٹ کیتی کرو، تہاݙا بھرا معذور ہے، اپݨا حق حلال دا رزق، اپݨی حق حلال دی محنت کریندا پئے، کامیاب کرݨا تہاݙا کم ہے، محنت کرݨا میݙا کم ہے۔ اور او ایویں نہیں آکھا شاکر، کیویں او آکھا ہے؟ پتہ نہیں کیویں آکھا اس شاکر شجاع آبادی نے، لیکن کوئی اوندا ہے صحیح، ݙوہڑا بڑا پیارا جیہا اے اور بہت خوبصورت جیہا اے۔ تے ہاں، او مینوں یاد آ ڳیا، او آکھے شاکر، ݙیوا ٻال کے توں رکھ، ہوا ڄاݨے، خدا ڄاݨے، توں محنت کر، خدا ڄاݨے۔ اور تیری محنت دا صلہ ڄاݨے۔ ٹھیک ہے سنگت، باقی لو یو ٹو ہو ڳیا جی، چھوٹے جیہے شعر نال اساں کریسوں اپݨے ولاگ دا دی اینڈ۔ تے باقی کوئی ساݙے طرفوں غلطی تھیندی تاں معذرت کر چھوڑی کرو، ویڈیو واچ کر چھوڑی کرو، بس ݙیسو اجازت، اللہ حافظ۔